Wa kobiruo, you are welcome. Ukoko uyono Urhobo, Urhobo online tutorials. Ibiẹbe eta ivẹ, two-letter words, kugbe obo rọ mra wan, and how it sounds. We have ba, be, bẹ, bi, bo, bọ, bu. Da, de, dẹ, di, do, dọ, du. Fa, fe, fẹ, fi, fo, fọ, fu. Ga, ge, gẹ, gi, go, gọ, gu. Ha, he, hẹ, hi, ho, họ, hu. Ja, je, jẹ, ji, jo, jọ, ju. Ka, ke, kẹ, ki, ko, kọ, ku. La, le, lẹ, li, lo, lọ, lu. Ma, me, mẹ, mi, mo, mọ, mu. Na, ne, nẹ, ni, no, nọ, nu. Pa, pe, pẹ, pi, po, pọ, pu. Ra, re, rẹ, ri, ro, rọ, ru. Sa, se, sẹ, si, so, sọ, su. Ta, te, tẹ, ti, to, tọ, tu. Va, ve, vẹ, vi, vo, vọ, vu. Wa, we, wẹ, wi, wo, wọ, wu. Ya, ye, yẹ, yi, yo, yọ, yu. Za, ze, zẹ, zi, zo, zọ, zu. And always notice we have seven vowels, which are a, e, ẹ, i, o, ọ, u. E with the dot is ẹ, o with the dot is ọ. Thank you, wakobecha. I remain your humble presenter, Ekurume Owumi Oghenenye Urhobo. Wa do. Urhobo fe yono, Urhobo is worth learning. Wa do.